Sümi kimiye chekemi khije hino, Sümi tsaye qokiphe lakeu aküthüu lo, igheno kutbo tsa ani keno kümtsü pelo shiyau kükümgha ighilupeni. Ningu ishi qokiphe luni shiakeu ye, yesathi, consonant. Kimiyemi tsa lono consonant mkulakhi akeu toi ningu ghi yesathi mkulakhi ani. Ike ningu ishi, ina ite hino vesi ni shiakeu ye, ina hi qokiphe tsakeu hipau ye, kila mighimgha keu toi ilo keu shi nani, kughengu Sümi tsa hipau ye ishi no akithe shi mo, pu kümtsü no Sümi tsa pithi ani, yethi ani, ikemu ningu hiye aghithi phükile akeu tokeghono, niye taishi aküghülau lono, losü ilo vinani ke pi kümtsü pelo no tipau vethalo vesi peni shi ani, ningu ishi jusi lo keu lo keu lo, yesathi consonant hipau, consonant kini yekishe momu küthü yekishe pu, akiye thila hi kumlo shighi peghilu vichekeu ningu Sümi tsa lo ye 13 ani. Ike hi 13 hi CH, CHH, GH, KH, LH, MH, NH, PH, QH, SH, TH, TS, TSH ishi hi 13 kha o. Ningu no alphabets, akiye thi mkutsini akeu kha ishi lo ningu no Sümi tsa lo ishi akiye gholo keu lo momu ishi pimhe keu tipau ye lhobdi tokeu. Akiye thi alphabets lhobdi tokeu khemi peghive ani ke. Kuchou lo ye ningu alphabets mkutsini ikhe ani kemu ningu no ishi pesü pimhe akeu tipau gholo no ipeghive ani ke pi. Kümtsü lo pila nipu ningu akiye thi ye kha no keu gholo no pimhe cheni pu ishi, ju keu gholo keu lo CH ngo CHH lo ye, hi toi CHA, CHE, CHO, CHU, hi CHH lo ghi hipau keu gholo no ishi ani ke, atsa jomla keu gholo uno ningu mtsümshe hipau ithulu nani keu, hili hi kiche kipi ye, juni, ike CHA lono, niye wowe keu mpilo aphulo ngo che, la, CHA, ngo che. CHHA lono, angpa no apulukho che, la, huno che, ipani hino che, ipani. Ningu no ishi ado khavimla Sümi tsa lo ningu ye che, ipi hipau ye TCHA ishi ado khavimla shipe che. Ningu no akuhuva li kakulo jolo jilo, tipau gholo TCHA ishi tipau gholo no yepe paghi nani. Ike tighi ado gholo tila tila achipi kemu ningu kili thesu nani pu ite hiye Sümi ghaqo no küpütsa pu no che ipi hipau ye momu che momu cha ipi ye doji hipau qo ye CHH hipau gholo no pimhe ni keu shi khakütha shivelo pimhe ghiva keu hiye khaghi piche keu gholo je. Ike hipau mtsümshe thikütha shivelo peni shi ani. Kushe no Sümi tsa lo ishi peküde peküthe timi sa küghüzü khosa küghüzü kitabi thilemu shi kümsü peni shi amo. Ikemu kiu no achipiu keno pukuju pikhijipu achipiu lalo sailo nani ghuthati ningu aküla yeve no. Akiphi akiye ghenguno ningu kakughi kutomo phikütho akitho kemu no ye phelive nani. Ishi ningu pukuju pikhijipu no shi kiu no achipiu keno piu nani keu timi sa küghüzü ani kashi thilemu shi kümsü pemuni ke nongu la khonju ani. Shelo shighi kiche kipi ye CHE. Ishi hipau lo jolo jolo aphulomi ye aluchi cheni. Momu aluchi mino aluchi cheni la. Hipau no chi. Athi ale chi ani. Aluchi pighive kela ye aluchi athi po ale chi la. Chi toive keu. Ike tipau keu gholo no ishi ithipeni shi ani. Tipau shelo no CHO, azucho ani la. Momu cho. Iningu no atsa khampi kela ti pili cheni. Ikela ye, sorry, sorry. Cho ipi gholo tile ye de de CHHO lono ilo nani pi. Ike de CHHO lono au cho po lo la momu cho la ishi pina hu kuhu po no cho la cho cho. Hipau ti thikütha shivelo peni ishi ningu no ti azu no ti küpaselo va di hipau cheni ithipeni shi ani. Tipau shelo no CHU, anachu ani. Tipau gholo no CHHU, azülachu ani, momu akhukichu ani la. Tipau shelo ningu no, itai lo keu lo keu lo, G ngo H küma pekha keu GH, tipau lono, GHA, GHE, GHE, GHO, GHU, GHN. Ishi gholo tile atsa jo hipau lono ishi mlani. GHA lono iza ye athi gha ani la. GHE ipi akeu lono ilimi lakhi aye ghe cheni la. GHE ipi akeu ti hino ti Apu no aghi ghi ani le. Aghi ghi ki panje. Tipau shelo GHO. Nye ti khami, khani le ye ti alhü shighi go pesü ningu ti alhü, ningu alhü kuthu itili no pisü ti ningu ji ki mimtsa no pi ji pi hunye khani le mthapu ji vegna mo hipau ye go je ti nung pa chikana inkum zile pin shani. Ege Go H O. Afo no aghi gho ani le. Go H U. Hino tsütsüghu ghu ani le. Go H Ü. Hino tushomi ye tüghüpe timi ghü cheni le. Ghü, gho, ghu, ghü. Le. Hipau kighini thikta shilupin sheni. Ke ngo H kuma ye khaju. Ige hino. K H A, K H E, K H I, K H O, K H U, K H Ü. Atsa jumla kyu gola. K H A. Kha. Akha kha. Le. Ngomu khili hala khasü tim khasü vekyu. Le. K H A. Ni ye aki khe ani. K H E. Avi apkhuchi ani le. Ava avi apkhuchi tü ishi pinshi le. K H O. Kho. Niri chenji kho le. Ishi toju mong okho le. Hi toju agola atsa jumla ki gola ono. Pimheli nani hipaqo akemu hi agholo hi toki je pikila akaghi lo lono piliveni. Ije ningu no ita kichekipeghi akiniu ju lo cholo hipau shelo itaghi K H U. Ipa ye li ye aki khu ani. La momu kua lo khu ani. La e patsu piye ni khu ani je. Ishi la. Yemu hipau shelo K H Ü. Ye te kughorno pimheli tipu jeno, ninguno putsüno kughawa tite, tipau shikai de movini, pano o khu ani, la, huno khu ani pani, kujela ask, ikuku no K H U tino ask, iki akho K H Ü hipau no challenge, la, pano challenge ani pani na, pano o khu ani pani na, la, hupau no ti khukyu, hino khukyu, la, hipau kiqilina ti. Atsa, yekha jolo chilo, kiu golo no ipeghive anjeno, ningu hipau ithi süsü gha chilo itaghi shelo, L ngo H kuma, yekha ju. Iji highi ti, atsa, akiye thila chito ipeghi anjeti. L ngo, L H, ipe ti akiye thila chito je. L H A, L H E, L H I, L H O, L H U, L H Ü. Le, ya tsa ju chikilina ishi ju choklo tila L H A, aiko lhakeu la lha. L H A, lhe, hipau ye alhe la. Ningu na lo kela alhe pu chenya. Ti ana chuju pu ma ku ku chuju pu pusu aji te te alhe. Ipi pilina ni momu khilhe, lhekeu la, tipau pesüna pilani, L H E, hipau ye kütau gholo ishi yakhang no pa ye pavu atsai peghenje, ijeti lhidi, momu lhija la, bazar lhija ye bazar peshi momu lhidi te business epni ayo. Simtsa no la, nge ti tipau gholo ni shatsa ishi peghi lani, ipu L H O, tihino lho, aglho shivi kemu pili nani, ashilho ani la, hipau gholo no pishi pesü pimheli nani, ite ye pasha lo, L H U, ipa ju hino ti lhuba la, hiye kütau gholo, highi kütau gholo shi yakimiang no kuma ye, palichim tsümshi peghi mla je ja, ade ningu no alu je la to shi tulhu, ana tughu chuchu tino tulhou cheni alo le. Ipuno tipau shelo no lhuba epcheni shi jeti. Hi to tino pe mhela niwe. O ipu L H Ü ipe pa ye lhü le. Ningu no tinhemgha kujela achalu lhu nyaghi momu shi cheche aghi pe, lhu nyaghi ju qo kujela pesü momu cheche ju pesü khala pe shi lhu pe phu ju pa nje le. Ishi lhu pe khicheni mo je po lhu hino lhu. Huno lhu ishi ti, hipau chiqini thipini je, hipau pesü qokphe pa dolu ve ani, ipu akiye thi pesü no, yekishe pu cheno, lakhi kumlo shi che, ju itaghi kutomo pilo lutepu aini kemu ado pepushuve nani kihu, hipau do kokutha shivepu, itaghi kushakumo lo itaghi akiniu hihi atsa yekishe keu hipau lono lachi kumo shipimia keu hipau itaghi lunani ke kümtsü pelono khekulo shi khapeni shiani, khi khelo hakeu dolo nongu pelono video hipau jude jude. Eno itaghi hipau qokiphe hipau aki vishi pesü shikali peni ke kümtsü lo shikimthi ani, nongu kümtsü shikimthi.